ଚାଲ, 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 ଚାଲ। ଉଲ୍ଟାଟା ବ୍ୟବହାର କରୁଛନ୍। କେଭର୍ ଡେଟ୍ କେ ମାସଟା ହେଇଛେ। ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର, ମୁଇଁ ଦେବେନ୍ଦ୍ର କୁମାର ଭିତ୍ରିଆ, ଫ୍ରିଲାନ୍ସ ଜର୍ଣ୍ଣାଲିଷ୍ଟ, ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ର। ଆଜ୍ ଫେର୍ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାମ୍ନାଥି ଆଇଛେଁ କିଛି ନୂଆ କଥା ନେଇକରି, କିଛି ନୂଆ ସୂଚନା ନେଇକରି। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, କଥା ଛୋଟ ହଉ କି ବଡ଼ ହଉ, ଯଦି କଥାର ଗୁରୁତ୍ୱ ଅଛେ, କିଏ ଯଦି ନିଷ୍ପେଷିତ ହଉଛେ, କିଏ ଯଦି ଶୋଷିତ ହଉଛେ, ହେଲେ ସେ ତାର୍ କଥା ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆପଣଙ୍କନେ ପହଞ୍ଚବା ମୋର୍ ମାଧ୍ୟମରେ। ହୁଏତ ତାକେ ମୁଖ୍ୟ ଧାରାର ମିଡ଼ିଆ କଭରେଜ ନି ଦଉ କି ଗୁରୁତ୍ୱ ନି ଦଉ, ଲେକିନ୍ ମୋର୍ ସଂକଳ୍ପ ଆଏ ଯେ ସମସ୍ତଙ୍କର ଖବର, ସମସ୍ତଙ୍କର ଆବାଜ, ସମସ୍ତଙ୍କର ସ୍ୱର ସରକାର ନେ ପହଞ୍ଚୁ, ପ୍ରଶାସନ ନେ ପହଞ୍ଚୁ, ଆଉ ପ୍ରଶାସନ ତାର୍ ସମାଧାନ କରୁ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଆଜ୍ ଫେର୍ କଥା ନେଇକରି ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାଥି ଆଇଛେଁ। ଥମ୍ବନେଲ୍ ଦେଖିକରି ଆପଣମାନେ ବୁଝି ଯାଇଥିବେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ। ଆଉ କିଛି ଭିଜୁଆଲ ବି ସାମ୍ନାଥି ଅଛେ, କିଛି ସେକେଣ୍ଡର, ସେଟା ବି ଦେଖିକରି ଆପଣ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ କିଛି ବୁଝି ପାରୁଥିବେ। ଭାବୁନ୍, ଆଜ୍ ଆମେ କଥା ହେମା, ଚାଷୀ ବିଷୟରେ କଥା ହେମା, ଯେ ଚାଷୀମାନକେ କେନ୍ତା ହଇରାଣ ହରକତ କରାଯିସି। ମୁଇଁ ନି କହେବା ଇଣ୍ଟେନ୍ସନାଲି ତାଙ୍କେ ମାନେ ହଇରାଣ କରାଯାଉଛେ କହିକିରି, କିନ୍ତୁ ଚାଷୀ ତ ହଇରାଣ ହଉଛେ ନା। ସରକାରୀ ବାବୁମାନେ ଉପର ସ୍ତରରେ ବସିକିରି ନୀତି ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ କରିଦଉଛନ୍ ଚାଷୀମାନଙ୍କର ଭଲ୍ ଲାଗି ମେବି, କିନ୍ତୁ ଚାଷୀ ହଇରାଣ ହଉଛନ୍ ବେଲେ ତଲ୍ ସ୍ତରକେ ଆସିକିରି କେହି ଦେଖବାର୍ ନି। ବାବୁମାନେ ତ ଆସି ନି ପାରନ୍ ଭୁବନେଶ୍ୱରନୁ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ କି ଦିଲ୍ଲୀନୁ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ମେବି, କିନ୍ତୁ ଆମର୍ ଇନର୍ ମିଡ଼ିଆର ଗୁରୁ ଦାୟିତ୍ୱ ହେଲା ତାକେ ଉପସ୍ଥାପନ କରବା, କିନ୍ତୁ ମିଡ଼ିଆ ବି ଇନେ ଫେଲ୍ ହେଇଯାଉଛେ। ଯଦି ଚାଷୀ ଆତ୍ମହତ୍ୟା କରୁଛେ ବେଲେ ଆପଣ ବିଭିନ୍ନ ରିଜନାଲ ଚ୍ୟାନେଲନୁ ନ୍ୟାସନାଲ ଚ୍ୟାନେଲ ତକ୍ ଦେଖବେ, ମାନେ ହୁଲସ୍ତୁଲ କରିଦେବେ ଚାଷୀ ମରିଗଲା କହିକିରି। କିନ୍ତୁ ଏନ୍ତା ପରିସ୍ଥିତି ନି ଉପୁଜବା କହିକିରି କାଁଜେ ସମସ୍ତେ ଚୁପ୍ ଅଛନ୍? କାଁଜେ ଚାଷୀ ଏନ୍ତା ପଦକ୍ଷେପ ନେବାର ଆଗରୁ କାଁଜେ ସେମାନେ ତାର୍ ନିଦାନ କରବାର୍ ଲାଗି ଆଗଭର ନି ହେବାର୍? ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଦେଖୁନ୍, ସରକାରୀ ନୀତି କଥା ମୁଇଁ କାଁଜେ କହେଲି? ସରକାରୀ ନୀତି କଥା ଇଥିର୍ ଲାଗି କହେଲି, ଯେନ୍ତା କି ଆପଣ ଜାନିଛନ୍, ଏଖେନ୍ ବର୍ଷା ହେଇଛେ, ହୁଏତ ଚାଷ୍ ବଢ଼ିଆଁ ସେ ହେବା। ଆଉ ଚାଷୀମାନେ ଏଖେନ୍ ପଞ୍ଜୀକରଣ କରଉଛନ୍ ନିଜର୍ ନାଁ, ନିଜର୍ ଜମି ନେଇକିରି। ଆଉ ସେ ପଞ୍ଜୀକରଣ ହିସାବରେ ସରକାର ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଧାନ୍ ଅମଳ ହେବା ଯେତେବେଲେ, ସେତେବେଲେ ଧାନ୍ ଘିନବେ। ଆଉ ଯଦି ରେଜିଷ୍ଟର୍ଡ ନି ହେଇଥିବେ ଚାଷୀ, ଯଦି ପଞ୍ଜୀକୃତ ନି ହେଇଥିବେ, ହେଲେ ତାଙ୍କର ଧାନ୍ ଘିନା ନି ଯାଏ। କିନ୍ତୁ ପଞ୍ଜୀକରଣ ବ୍ୟବସ୍ଥାକେ ସରଳୀକରଣ କାଁଜେ କରା ନି ଯିବା? କେତେବେଲେ ପୁରା ଏତ୍କି କଡ଼ା କରି ଦଉଛନ୍ ଯେ ସମାଲୋଚନା ହଉଛେ, ତାନୁ ଟିକେ ଢିଲା କରୁଛନ୍, କିନ୍ତୁ ହେଲେ ବି ଚାଷୀ ହଇରାଣ ହଉଛନ୍। ଭିତ୍ତିଭୂମିର ଅଭାବ ଆମେ ଦେଖିକା ଯେ ପାଇଲୁ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଦେଖୁନ୍, ବିଭିନ୍ନ ଲ୍ୟାମ୍ପସ ମାଧ୍ୟମରେ, ଆମେ ଯଦି ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ କଥା କହମା, ବିଭିନ୍ନ ଲ୍ୟାମ୍ପସ ମାଧ୍ୟମରେ ସରକାର ଧାନ ଘିନୁଛନ୍। ବେଲେ ଆଏଜ୍ ତାର୍ ଭିତରୁ ଆମେ ସଦର ବ୍ଲକ ମଝାପଡ଼ା ଏରିଆର କଥା ହେମା ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଯେନ୍ତା କି ମଝାପଡ଼ାରେ ଗୁଟେ ଲ୍ୟାମ୍ପସ ଥିଲା, ଆଉ କିଛି ମାସ ହେଲା ସେଟାକେ, ମଝାପଡ଼ା ଲ୍ୟାମ୍ପସକେ ଭାଗ କରିଦେଇଛନ୍। ଗୁଟେ ହେଲା ମଝାପଡ଼ା, ଗୁଟେ ହେଲା ଲେଢିମଙ୍ଗ, ଗୁଟେ ହେଲା କୁଲଟା, ଗୁଟେ ହେଲା କରଲା। ବୋଇଲେ ତିନିଟା ଲ୍ୟାମ୍ପସ ଭାଗ କରିଦେଇଛନ୍, 3+1 ମଝାପଡ଼ା ପୁରୁଣା ଲ୍ୟାମ୍ପସ, ଚାରଟା ଲ୍ୟାମ୍ପସ ହେଲା ଏରିଆଥି। ହେଲେ ଆପଣ କାଣା ଭାବୁଛନ୍ ଯେ ଚାଷୀଗରାର ପଞ୍ଜୀକରଣଟା ମାନେ ସହଜ ହେଇପାରବା କହିକି? ଖାଲି କାଗଜ ପତରରେ ଲ୍ୟାମ୍ପସ ଖୁଲିଦେଲେ ହେଇଯିବା କେଁ? ଯଦି ସେନେ କାମ ନି ହେବା, ସେନେ ଯଦି କର୍ମଚାରୀ ନି ହେବେ, ବେଲେ କାଏଁ ଲାଭ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ? ହେନ୍ତା ହେଇଛେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ। ଯେନ୍ କୁଲଟା ଲ୍ୟାମ୍ପସ ଖାଲି ଖୁଲି ଦେଇଛନ୍, ସେନେ କିଛି କାମ ନି ହେବାର୍। ସେ କରଲା ଲ୍ୟାମ୍ପସ, ସେନେ କିଛି କାମ ନି ହେବାର୍। ସେ ଲେଢିମଙ୍ଗ ଲ୍ୟାମ୍ପସ, ସେନେ କିଛି କାମ ନି ହେବାର୍। ମୁଇଁ ଇଟା ଯେନେ ମୋର୍ ଇନଫରମେସନ୍ ମତେ ଦେଇଛନ୍ ଲୋକମାନେ, ସେ ତାର୍ ଆଧାରରେ ଆପଣକେ କହୁଛେଁ। କିଛିଟା ମୁଇଁ ଯାଇକରି ଇନକ୍ୱାରି ବି କରିଛେଁ ଯେ କଥାଟା ସତ୍ ଆଏ କହିକରି। ହେଲେ କାଁଜେ ହଇରାଣ ହଉଛନ୍ ଚାଷୀ? କୁଲଟାର ଲୋକମାନେ ଯେତେବେଲେ କହେଲେ ଯେ ଆମେ ହଇରାଣ ହଉଛୁଁ ଆଜ୍ଞା, ଇନେ ଲ୍ୟାମ୍ପସ ତ ଖୁଲି ଦଉଛନ୍, ଇନେ ପଞ୍ଜୀକରଣ ନି କରବାର୍ କହିକରି, ହେଟା ସବୁ ଜାଗାଥି ଆଏ। ଆମେ ଯାଇଥିଲୁ ମଝାପଡ଼ା ଲ୍ୟାମ୍ପସ, ଦେଖଲୁ ସେନେ ଚାଷୀମାନେ ବହୁତ ଭିଡ଼ ଅଛନ୍ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ। ଆଉ ସେନେ ନୋଟିସ୍ ବି ମରା ହେଇଛେ ଯେ ଆଜ୍ ଇନେ, କାଲ୍ ସେନେ, କାଲ୍ ସେନେ କହିକରି ଲ୍ୟାମ୍ପସ ଦ୍ୱାରା ନାଁ ଦିଆହେଇଛେ, କିନ୍ତୁ ପ୍ରକୃତରେ ସେନ୍ତା ନି ହେବାର୍ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ। ସେଇ ମଝାପଡ଼ା ଲ୍ୟାମ୍ପସରେ ଲୋକ୍ ଯାଉଛନ୍, ସେନେ ପଞ୍ଜୀକରଣ କରୁଛନ୍ ଚାଷୀମାନେ। ଆଉ ଏଖେନ୍ ଏନ୍ତା ହେଇଯାଇଛେ, ଆଘ ଟିକେ ସହଜ ଥିଲା, ଆଉ ପଞ୍ଜୀକରଣ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଏଖେନ୍ ଏନ୍ତା ହେଇଯାଇଛେ ଯେ ଗୁଟେ ଲୋକ୍ ସେନେ ସଖାଲନୁ ସନ୍ଧ୍ୟା ଯାଏ ଜୁଗୁଛେ, କାହାର କାହାର ତ ହେଇଯାଉଛେ, କିନ୍ତୁ କାହାର କାହାର ନି ହେଇପାରବାର୍, ସେମାନେ ଫେର୍ ଗାଁ ରିଟର୍ନ ହଉଛନ୍, ଫେର୍ ଆର ଦିନ ଯାଉଛନ୍। ଆଉ ଫେର୍ ଆର ଦିନ ଫେର୍ ଆସୁଛନ୍, କିନ୍ତୁ ଫେର୍ ଯଦି କାମ ହଉଛେ ତ ହଉଛେ, ନି ହେଲେ ଫେର୍ ରିଟର୍ନ। ହେନ୍ତା କେତେ ଥର ସେମାନେ ଜାନା ହନା କରୁଛନ୍, ସେମାନେ ହଇରାଣ ହଉଛନ୍। ଆଉ ଖାଲି ନାଁକେ ଲ୍ୟାମ୍ପସ ଖୁଲି ଦେଇଛନ୍ ସରକାରୀ କାଗଜ ପତରରେ। ମାନେ କୁଲଟା ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍ ଥି ଦେଖୁନ୍ କେତେ କେତେ ଗାଁ ଅଛେ, ବିଜାଡିହି ଅଛେ, ଘୁମଡ଼ା ଅଛେ, ବାଉରିଡିହି ଅଛେ, କାପୁଟିକରା ଅଛେ, ଲମଟି ଅଛେ, ହେନ୍ତା ଅନେକ ଗାଁ ଅଛେ, ସବୁଥି ଅଛେ। ଯେନ୍ତା କରଲାରେ ସିକିପାନି ଅଛେ, ହେନ୍ତା ଅନେକ ଗାଁ ଅଛେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ। କିନ୍ତୁ ସେନର୍ ଲୋକ୍ ଗରା ହଇରାଣ ହଉଛନ୍, କାଏଁଯେ କି ଗୁଟେ ଜାଗାଥି ହିଁ ହଉଛେ। ମୁଇଁ MD ମହୋଦୟକେ ଫୋନ୍ କରଲି ମଝାପଡ଼ାର, ଆଜ୍ଞା, ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା କମ୍ପ୍ଲେନ୍ ଆସୁଛେ, ଆଉ ଇଟା କେନ୍ତା? ସେ କହେଲେ, ଆଜ୍ଞା, ସେନେ ଭିତ୍ତିଭୂମିର ଅଭାବ ଅଛେ କହିକିରି, ନେଟ୍ ନି ଆସବାର୍ କହିକିରି। ଆମେ ତ ଗଲୁଁ କୁଲଟା ଗାଁକେ, ଆଉ ସେନେ ଦେଖଲୁଁ ଯେନେ ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍ ଖୋଲିଛନ୍ ପଞ୍ଚାୟତ ଭିତରେ, ଆପଣ ଭିଜୁଆଲ ମାଧ୍ୟମରେ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ। ସେନେ ଜିଓ ଫାଇବର ଯାଇଛେ। ଯଦି ଜିଓ ଫାଇବର ଯାଇଛେ ବେଲେ ନେଟ୍ କେନ୍ତା ନି ଆସବାର୍? ଯେନ୍ତା ସବୁ ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍ ଥି MD ହେବାର କଥା, MD ନିନ। ସବୁ ଗୁଟେ ଚାର୍ଜ, ସେଇ ମଝାପଡ଼ା MD ଚାର୍ଜ ଥି ଅଛନ୍। ସେଇ ଗୁଟେ ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍‌ର କର୍ମଚାରୀ ସବୁ ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍‌ର କର୍ମଚାରୀ ଆନ୍। ଇଟା କେନ୍ ପ୍ରକାର ମାନେ ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍ ଚାଲିଛେ ଆଉ କେନ୍ ପ୍ରକାର ଲୋକ୍ ହଇରାଣ ହଉଛନ୍, ଆପଣ ଦେଖୁନ୍। ହେଲେ ବି ତାର୍ ବିଷୟରେ ନା ସ୍ଥାନୀୟ ଲୋକ୍ କମ୍ପ୍ଲେନ୍ କରି କାଜେ ଆଗଭର ହଉଛନ୍, ମାନେ ଡରୁଛନ୍ ଯଦି କମ୍ପ୍ଲେନ୍ ଦେବେ। ମତେ ବି ଯେନ୍ ମାନେ ଖବର ଦେଲେ, ସେମାନେ ନିଜର ନାଁ ଲୁକାଲେ, କ୍ୟାମେରା ସାମ୍ନାକେ ଆସି କାଜେ ମନା କରଲେ। କାଏଁଯେ କି ହୁଏତ ତାଙ୍କର ପଞ୍ଜୀକରଣ କରଲା ବେଲେ ହଇରାଣ କରବେ, ହେଥିଲାଗି ସେମାନେ ଡରୁଛନ୍। କିନ୍ତୁ ଯଦି ଭିତ୍ତିଭୂମି ନିନ, ତୁମେ ଲୋକମାନକେ କାଏଁଯେ ହଇରାଣ କରୁଛ? ଲୋକ୍ ମାନେ ସବୁବେଲେ ହଇରାଣ ହଉଛନ୍, କହେଲେ ତାଙ୍କର ପଞ୍ଜୀକରଣ ନି ହୁଏ। ଭାବୁନ୍ ତ, ସରକାର କହୁଛେ ଯେ ଆମେ ଲୋକଙ୍କର ଘରକେ ଯାଇକିରି ସେବା ପ୍ରଦାନ କରୁଛୁ, କିନ୍ତୁ ଯେନ୍ତା ଇ ମଝାପଡ଼ା ଏରିଆ ଥି ଚାଷୀମାନେ ହଇରାଣ ହଉଛନ୍, ସେଟା କେହି ନି ଦେଖବାର୍। ପ୍ରାୟ 2000 ଚାଷୀ ନୁ ଏତକା ବି ଥିବେ, ତାଙ୍କର ପରିବାର, 2000 ପରିବାର କହେଲେ କେନ୍ତା ଭାବୁନ୍। ଆଉ ମତେ ତ ଲାଗ୍ସି ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଇଟା ଜାନି ଶୁନିକିରି ଏନ୍ତା କରୁଛନ୍ ଯେ ଚାଷୀମାନେ ଯଦି ପଞ୍ଜୀକୃତ ନି ହେବେ, ହେଲେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ସେ ମିଲର ମାନେ ଫାଇଦା ଉଠାବେ, ଯେନ୍ ମାନେ ଧାନ ଘିନସନ୍। ଆଉ ତାଙ୍କେ ଫାଇଦା ପହୁଞ୍ଚେଇ କାଜେ ପ୍ରଶାସନ ହଉ କି ସରକାର ଇ ପ୍ରକାର ନୀତି ଅବଲମ୍ବନ କରିଛନ୍ ଲେଖେ ମତେ ଲାଗୁଛେ। ଯଦି ଇଟା ସତ୍ ନୁହେଁ ବେଲେ, ଚାଷୀମାନକେ ମାସେ ଟାଇମ୍ ଦିଆଯାଇଛେ ପଞ୍ଜୀକୃତ ହେଇ କାଜେ। ଯଦି ମାସେ ଭିତରେ ନି ହେଲା, ହୁଏତ ଡେଟ୍ ବଢ଼େଇ ପାରନ୍, କିନ୍ତୁ ଏନ୍ତା ହଇରାଣ ହଉଛନ୍ ଲୋକ୍। କାଏଁଯେ ଠକୁଛ ତୁମେ? ହେନେ ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍ ଅଛେ, ଚାରଟା ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍ ଖୋଲିଦେଲୁ। ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍ ଗରାନେ ଧାନ ବିକଲା ବେଲେ ଯେତେ କମିଶନ ଜମା ହେସି, ପ୍ରାୟ ସବୁ ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍ ନେ ଜମା ଥିବା, କିନ୍ତୁ ସେମାନେ କର୍ମଚାରୀ ରଖି ନି ପାରବାର୍, ସରକାରୀ ନୀତି ଏନ୍ତା ଅଛେ। ଭାବୁନ୍ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ସ୍ୱାୟତ୍ତ କରିକିରି ଛାଡ଼ିଦେମା ତାଙ୍କେ କହୁଛୁଁ, କିନ୍ତୁ ଗୁଟେ ଆଡ଼େ ତାଙ୍କର ହାତକେ ଧରିଛୁଁ ଆମେ। ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣତା ତାଙ୍କେ ଦେଇ ନି ପାରବାର୍, ତାଙ୍କେ ସ୍ୱାଧୀନତା ଦେଇ ନି ପାରବାର୍, ସ୍ୱାୟତ୍ତତା ନି ଦେଇ ପାରବାର୍ ଆମେ। ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍ ଗରା ନିଜେ ନିଜେ ଚଲୁଛନ୍ ଭାବୁଛନ୍, ତାଙ୍କର ମାନେ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ସମିତି ଅଛେ ଆମେ ଭାବୁଛୁଁ, ତାଙ୍କର ନିଜର MD ଅଛନ୍, ନିଜର ସଭାପତି ଅଛନ୍ ଭାବୁଛନ୍, କିନ୍ତୁ ସେଟା ସବୁ ଭୁଲ ଦର୍ଶକ। କାଏଁଯେ କି ଭୁଲ ସାବିତ ହେଇଛେ, ଖାଲି କାଗଜ ପତ୍ରରେ ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍। ଯଦି ମୁଇଁ ମିଛ୍ କହୁଛେଁ, ଯେନ୍ ଇ ତିନଟା ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍‌ର ନାଁ ଧରଲି, ଯେନ୍ ମଝାପଡ଼ାନୁ ଭାଗ କରଛନ୍, ଲେଢ଼ିମଙ୍ଗ, କରଲା ଆଉ କୁଲଟା ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍, ଯାଇକରି ଦେଖୁନ୍ ସେନେ କାଣା ଭିତ୍ତିଭୂମି ଅଛେ, ଆଉ ସେନେ ଏରିଆର ଚାଷୀମାନକେ ପଚରୁନ୍ ଯେ ସେମାନେ ହଇରାଣ ହଉଛନ୍ କି ନି। ଆପଣ ଭିଜୁଆଲରେ ବି ଦେଖିଥିବେ, କେନ୍ତା ମଝାପଡ଼ା ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍‌ରେ ଚାଷୀ ଧାଡ଼ି ବାନ୍ଧିକିରି ବଏସଛନ୍, ଭୁକେ ଶୁଷେ ବଏସଛନ୍। କିଛି ଚାଷୀ କହୁଥିଲେ, ଡେଲି ଏଥର ଖାନା ନେଇକିରି ଆଏମା। ଆରେ, ଖାନା ନେଇକିରି ଆଏବେ ଯେ କେତେ ଦିନ ଆଏବେ? ଆଉ ତାର୍ ବାଦ ତାଙ୍କର ପଞ୍ଜୀକରଣ ହେବା। ଲୋକ୍ ଯଦି ଯାଉଛନ୍, ତାଙ୍କର ଖାନା ପିନା ବ୍ୟବସ୍ଥା କାଏଁଯେ ସେନର ଅଧିକାରୀମାନେ ନି କରବାର୍, ସରକାର ନି କରବାର୍, ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ନି କରବାର୍? ଆଉ ତୁମେ ଡିଣ୍ଡିମ ପିଟବ ଯେ ଆମେ ଡୋର ଷ୍ଟେପ୍ ସେବା ଦଉଛୁଁ କହିକି, ଇଟା ସେବା ଦଉଛୁ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଯଦି ବି ଟିକେ ବି ଲାଜ ଥିବା ପ୍ରଶାସନ, ହେଲେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଇ ସମସ୍ୟାର ସମାଧାନ କରବା, ସେନର ଚାଷୀମାନକେ ଉପକୃତ କରବା। ଯେନ୍ ନାମ ମାତ୍ରକେ ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍ ଖୋଲି ଦେଇଛନ୍ କରଲା, କୁଲଟା, ଲେଢ଼ିମଙ୍ଗରେ, ସେନେ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ କରବେ, ସେନେ ସ୍ଥାୟୀ କର୍ମଚାରୀ ଦେବେ, ହେଲେ କିଛି ଯୁବକ ହେଲେ ତ ଚାକିରି ପାଏବେ କି? କିନ୍ତୁ ସେଟା ନି କରନ୍। କିଛି ସ୍ଥାନୀୟ ଯୁବକ ହେଲେ ଚାକିରି ପାଉନ୍। ଲୋକ୍ ତ ଡରୁଛନ୍ କହି କାଜେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, କିନ୍ତୁ ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍, ନିରପେକ୍ଷ ଭାବରେ, ନିର୍ଭୀକ ଭାବରେ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କର ନେ ଖବର ପହୁଞ୍ଚାବି। କେନ୍ସି ମିଡ଼ିଆ ଆପଣକେ ଖବର ଦଉ ନି ଦଉ। ସମସ୍ତେ ଜାନୁଛନ୍, ମିଡ଼ିଆ ବାଲା ବି ଜାନୁଛନ୍, କିନ୍ତୁ କେହି ନି ଛାପବାର୍, ତାଙ୍କେ ଆଡଭର୍ଟାଇଜମେଣ୍ଟ ଦରକାର। ସାମ୍ବାଦିକ ମାନେ ବି ଚଲି କାଜେ ପଇସା ଦରକାର, ହେଥିର୍ଲାଗି ହୁଏତ ସେମାନେ ନି ଛାପବାର୍, ନି ଦେଖାବାର୍। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ପ୍ରଫେସନ୍ ସାଙ୍ଗେ ମାନେ ଗଦ୍ଦାରୀ ନି କରେଁ। ଯେନ୍ଟା ସତ୍ କଥା ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାଥି ନେଇକିରି ଆସିଛେଁ, ଆପଣ ନିଜେ ଯାଇକିରି ପରୀକ୍ଷା କରିପାରନ୍। ଯଦି କେହି ଚିହ୍ନାର୍ ଲୋକ୍ ସେ ଏରିଆଥି ଆପଣଙ୍କର ଅଛନ୍, ପଚରଉନ୍, ଏନ୍ତା ହଇରାଣ ହଉଛନ୍ କି ନି। କରଲା, କୁଲଟା ଆଉ ଲେଢ଼ିମଙ୍ଗରେ ଯେନ୍ ଲ୍ୟାମ୍ପସ୍ ଖୋଲିଛନ୍ ନାମ ମାତ୍ରକେ, ସେଟାର ଅବସ୍ଥା କାଣା ଆପଣ ଯାଇକିରି ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଯଦି ଇଟା ଅଧିକାରୀମାନେ ଦେଖୁଛନ୍, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ତାର ଉପରେ ପଦକ୍ଷେପ ଗ୍ରହଣ କରବେ କହିକିରି ମୋର ଆଶା ଅଛେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ। ଆଗାମୀ ଦିନ ଥି ଫେର୍ ଦେଖମା ଯେ ତାର ଉପରେ କାଣା ପଦକ୍ଷେପ ଗ୍ରହଣ କରାହଉଛେ। ଯଦି ନି ହେବା, ହେଲେ ଫେର୍ ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାଥି ନେଇକିରି ଆଏବି। ଅଧିକାରୀମାନଙ୍କର କାନ ଖୁଲବାର୍ ତକ୍ ଆମେ ଇ ଖବରକେ ନି ଛାଡ଼ୁ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଇ ଖବର ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ, ତାକେ ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ସେୟାର କରୁନ୍। ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଲିଙ୍କ୍ ଆଉ ଫେସବୁକ୍ ଲିଙ୍କକେ ଆପଣ ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଆପଣଙ୍କର ଚିହ୍ନା ପରିଚିତ ଲୋକମାନକେ ପଠଉନ୍। ଆଉ ପ୍ରକୃତରେ ଯଦି ଚାଷୀମାନେ ହଇରାଣ ହଉଛନ୍, ଭିଡ଼ିଓକେ ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ସେୟାର କରୁନ୍ ଦର୍ଶକ। ଆଉ ମତେ ଯଦି ସପୋର୍ଟ କରିକେ ଚାହୁଁଛନ୍, ମୋର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲକେ ଜଏନ୍ କରୁନ୍। ମୋର ଯେନ୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଅଛେ, ଦେବେନ୍ଦ୍ର କୁମାର ଭିତରିଆ ଅଫିସିଆଲ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲକେ ନିଜେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍, ଦୁସରାକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି କାଜେ କହୁନ୍। ଦେବେନ୍ଦ୍ର କୁମାର ଭିତରିଆ, ସୁନ୍ଦରଗଡ଼।